ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ᱾ ᱵᱚᱱᱢᱟᱹᱞᱤ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱴᱚᱞᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱚᱴᱚᱢᱰᱤ᱾ ᱚᱠᱟ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ? ᱯᱤᱴᱷᱟᱦᱟᱛᱟ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱯᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱚᱵ ᱠᱚᱞᱮᱠᱴᱚᱨ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ? ᱟᱨ ᱵᱤᱰᱤᱳ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱱᱤᱞᱚᱜᱤᱨᱤ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟᱞᱮ ᱵᱤᱰᱤᱳ ᱟᱨ ᱥᱚᱵ ᱠᱚᱞᱮᱠᱴᱚᱨ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱫᱚ ᱤᱱᱫᱤᱨᱟ ᱟᱵᱟᱥ ᱚᱲᱟᱜ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱫᱤᱨᱟ ᱟᱵᱟᱥ ᱚᱲᱟᱜ? ᱤᱱᱫᱤᱨᱟ ᱟᱵᱟᱥ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱠᱚᱱᱴᱨᱟᱠᱴ ᱞᱮ ᱮᱢᱟᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ, "ᱱᱤᱱ 30,000 ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱯᱮ, ᱵᱮᱥ ᱧᱚᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱤᱧ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱧᱚᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱤᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱚᱜᱚᱱᱤᱧ ᱵᱤᱞ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾" ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱵᱟᱫ ᱟᱨᱦᱚᱸ 30,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟ ᱯᱮ ᱞᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱚᱵᱟᱴ ᱠᱚ ᱡᱷᱚᱨᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱛ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱵᱤᱞ ᱫᱚ ᱵᱤᱰᱤᱳ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱦᱚᱸ, ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱝ ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱵᱤᱞ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ? ᱦᱮᱸ? 2 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱵᱤᱞ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ 2 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱠᱚᱵᱟᱴ ᱡᱷᱚᱨᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱥᱴᱨᱟ 30-40 ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱴᱟᱠᱟᱭ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱫᱚ, ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱚᱵ ᱠᱚᱞᱮᱠᱴᱚᱨ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱟᱨ ᱵᱤᱰᱤᱳ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱥᱚᱵ ᱠᱚᱞᱮᱠᱴᱚᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ 7 ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱩᱣᱟᱨᱤ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱞᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ? ᱢᱟᱱᱮ, ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱛᱚᱛᱷᱟᱯᱤ ᱟᱯᱮ ᱡᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱝ ᱦᱚᱲ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱯᱚᱫᱚᱠᱷᱮᱯ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱯᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱟᱫᱚ ᱯᱚᱫᱚᱠᱷᱮᱯ ᱫᱚᱞᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱴᱚᱨ ᱞᱮ ᱟᱠᱚᱴᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱥᱴᱨᱟᱭᱤᱠ ᱟᱞᱮ᱾ ᱥᱴᱨᱟᱭᱤᱠ ᱯᱮ ᱢᱚᱛᱚ ᱟᱠᱟᱫ, ᱡᱩᱫᱤ 7 ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱤᱱᱠᱩᱣᱟᱨᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱯᱚᱫᱚᱠᱷᱮᱯ ᱵᱟᱝ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱨᱳᱠ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱥᱴᱨᱟᱭᱤᱠ ᱯᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱚᱵᱮ᱾